Mariyang di kusim. Opan donyem. Longe ko sangki molape. Dadi takame. Tumi lasurem padum bosika. Lonmo lasurem padum bosika. Oni Panyang me ngolu. MLA ke imogela. Tumi pirging me di molape. Lonmo pirbe bete molape. Ngoluke bedum situng kupe. Yopak palingem pakai dokupe. Oni Panyang me kom ngolu. Opan awan ko, opan donyi ko sangki mola. Ngonolu ngokum nam. Delo rongem. Ngoluke Geku Mariyang ara solo. Aro peko. Hinying ke apena ditak solo. Oni Panyang me. Ami takame dadi tumungem. Tulla. Rumne Bonying ayala. Donyi Polo ke kapa mana rutum ke ayala. MLA pe bonai tanya. Bui e ken mamul kom. Bui kom molu. Tangora lipang lai kum. De sinta kamang. MLA de. Bui ken nam lok MLA mang. Minister de. Bui kanam lok minister mang. Lang de hok bonai nam MLA. Public ngoluke bonai nam MLA ki. Dek legape. Ami takame. Ayala. Ami takame. Yeji bola. Ipena ami besi. Longe mangkong longe ko ngolu. Ngolum mingke linepe. Dungki mola jo kamna ngonolum takamem. Oni Panyang ke legape kumdu. Delo rongem. Ngolu, Geku Mariyang solo. Noluke gidang ara bhari dongla musa hema pata. Ngolu belo Geku belo. Ngok police station belo. Geku wan kumku police station belo.